မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၽူႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇ ငဝ်းၶၢဝ်ႇ ၸႂ်ႉဝၼ်းၶၢဝ်ႇ ၵူႈတွၼ်ႈၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈမႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လိူၼ်ထီႉ 6 2026 ၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပီတႆးႁဝ်း 2120 ၼႆႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈမႃးၼႂ်းဝၼ်းပုတ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၵေႃႈ တေလႆႈမီးႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၵၢၼ် တီႈတၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ တၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ တီႈဢၼ်ၶဝ်လႆႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်း တင်ႈတႄႇမီးၵၢၼ်ယိုဝ်းလႄႈ ပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူးဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၾင်ႇၼႂ်းတႃဝၼ်းတူၵ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႂ်းၼမ်ႉ ထလေး ဝႃႈၼႂ်းပၢင်ႇလၢႆႇ ၸွင်ႈၶႅပ်ႈႁူးမုတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တီႈလႆႈမီးၵၢၼ်သူင်ႇ ႁိူဝ်းလူပ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်ဢၼ်တိုၵ်း ၽၢႆႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ဢႃႇၵႃႇသယၢၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ဢႃႇၵႃႇသယၢၼ်း ၽၢႆႇတၢင်းၵၢၼ်တိုၵ်း တၢင်းၼႂ်းၼမ်ႉၼၼ်ႉ တီႈဢၼ်ပႆပိၵ်ႉလွမ်ႉဝႆႉယူႇ တီႈဢၼ်ဢမ်ႇပၼ် ႁိူဝ်းၶွင်ဢီႇရၢၼ်ႇ တီႈဢၼ်ၶူၼ်သူင်ႇၼမ်ႉမၼ်းလိပ်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တီႈၵႂႃႇပႂ်ႉဝႆႉယူႇ ၼႂ်းၸူင်ႈလၢႆလၢႆသပ်ႉတႃး လၢႆလၢႆဢႃးတိတ်ႉ တီႈၽၢၼ်ႇ တီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လၢႆလၢႆဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ လၢႆလၢႆဝၼ်းတီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ မီးငဝ်းလၢႆး ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈၶႅမ်ႉလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႂ်းၾင်ႇတႃဝၼ်းတူၵ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လႆႈ ဢၼ်ၼႂ်းၸူင်ႈဝေးလႃး တီႈသႁရတ်ႉ သူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ် ႁိုဝ်ဝႃႈ ႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇ ၼူၺ်ႇၽူႈၼမ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ ၵွင်တပ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ႈပႆၼႂ်းသႁရတ်ႉဢမေႇရိၵႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လႆႈမီး ဢႃႇၵႃႇသယၢၼ်း လႆႈထုၵ်ႇ ၵွင်ၵမ်လင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵွင်ၵမ်လင်းဢီႇရၢၼ်ႇ တီႈဢၼ်ယိုဝ်းတူၵ်းႁႃႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈထူပ်းၽေးပဵၼ်ၵိုင်ႉၵၢင်ႉႁႃႉၼႆႉ ၼၵ်ႉမိၼ်သွင်ၵေႃႉတႄႉ ဢၼ်လႆႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ဢၼ်လႆႈ ႁေႃႈႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတႄႉ ဢၼ်ပဵၼ်ထၢင်ႇ ပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈၶႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိူဝ်းမိၼ်ဢၼ်တီႈလူပ်ႉထႅင်ႈမဵဝ်း ပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈ ဢၼ်တီႈလႆႈသူင်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်း မီးၼႃႈတီႈပုၼ်ႈၽွၼ်း ႁႂ်ႈၵႂႃႇပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်း ပႆၸူးတၢင်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ ဢၼ်ၸမ်မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းထလေး ၸွင်ႈၶႅပ်ႈႁူးမုတ်ႉ ဢၼ်တီႈဢၼ်ယူႇ တိတ်းၾင်ႇသၢႆး တီႈၼမ်ႉသႁရတ်ႉဢမေႇရိၵႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လႄႈၵေႃႈ မီးႁႂ်ႈ ၵွင်ၵမ်လင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉဢႃႇဝုတ်ႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ သွႆႈတူၵ်းႁႃႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်ထူပ်းၽေးၵိုင်ႉၵၢင်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈတူၵ်းၵႂႃႇၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းႁေႃႈႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈသွင်လမ်း ဢၼ်ပဵၼ်ႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇ ဢႃႇပူဝ်ႇသျႄႇၼႃႇၶႃႈ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တႄႉ ၵေႃႈလႆႈတူၵ်းလူင်းၵႂႃႇၼႂ်းၼမ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တႄႉဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် ၵူၼ်းႁေႃႈမၼ်းတႄႉ လွတ်ႈၽေးၼႆႉ လႆႈမီးၵၢၼ်ယွၼ်းတၢင်းၸွႆႈထႅမ် လႄႈၵေႃႈ လႆႈၵၢၼ်ၸွႆႈတၢၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၼွင်ႉသၢႆး ၸွင်ႈၶႅပ်ႈႁူးမုတ်ႉၼႆႉ မီးႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇ ဢႃႇပႃႇသျႄႇၼႆႉ လၢႆလၢႆလမ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၸွႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းထၢၼ်တပ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်းထၢၼ်တပ်ႉ လႄႈၵေႃႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေၵႂႃႇသိူမ်ဢဵၼ်ႁႅင်း လႄႈ ပႆလွမ်ႉထလေး တီႈဢၼ်သႁရတ်ႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ လႆႈမီးၵႂၢမ်းသင်ႇ လႆႈသူင်ႇၵွင်ၵမ်လင်း ႁိုဝ် သူင်ႇဢဵၼ်ႁႅင်း ၶဝ်ႈၵႂႃႇပႆလွမ်ႉထလေး ၼႂ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ႁိုဝ်ဝႃႈ ၼႂ်းပၢင်ႇလၢႆႇ တီႈဢၼ်ၸွင်ႈၶႅပ်ႈႁူးမုတ်ႉ တီႈဢၼ်မီးႁိူဝ်းၶွင်ဢီႇရၢၼ်ႇ သူင်ႇၶွင် ၶူၼ်သူင်ႇၼမ်ႉမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တီႈတၢင်ႇၼမ်ႉမၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ ၼမ်ႉမၼ်းလိပ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈတင်ႈတႄႇလႆႈမီးၵၢၼ် သူင်ႇဢဵၼ်ႁႅင်း လႄႈ ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း လႄႈ ၵႂႃႇပႆဝႆႉၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇ ႁိုဝ်ဝႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈၼႆႉ လႆႈၵွႆၵႂႃႇ လၢႆလၢႆလမ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႆႈမီးၶၢဝ်ႇ လၢႆးငၢၼ်းမႃးဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၶၢဝ်ႇဢိတ်းဢွၼ်ႇပွတ်းတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ တၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႄႈ တၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ဢီႇရၢၼ်ႇ တၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇ လႆႈမီး ၶေႃႈၵမ်ႇၼူတ်ႇ တူၵ်းလူင်း မၼ်းၵေႃႈလႆႈမီးၵၢၼ်မႃးတွပ်ႇဝႃႈ ထႃႈပွင်ႇၶၢဝ်ႇဝႃႈ လႆႈယိုဝ်းႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇ မၼ်းၵေႃႈယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈ ႁိူဝ်းမိၼ်လူပ်ႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ဢႃႇပူဝ်ႇသျႄႇ တူဝ်ၼႆႉၼႃႇ သွင်တူဝ်ၼႆႉ လႆႈတူၵ်းလူင်းၵႂႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ တႄႉတၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ႁိုဝ်တၢင်း ၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ လႆႈမႃးထလႅင်ပွၵ်ႈဝႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်လႆႈသဵင်ႈၵႂႃႇ ႁိူဝ်းမိၼ်လၢႆလမ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈတူၵ်းလူင်းၵၼ်ၼႂ်းၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇႁေ လႄႈၵေႃႈ ၵၢၼ်တိုၵ်းၵၢၼ်ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်တေယွၼ်းယုတ်းတူၺ်းထႅင်ႈဢိတ်းၵွၼ်ႇ တေမီးၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၵၼ်ႁေ ၽၢႆႇၼႂ်းထႅင်ႈ 2 ထိုင် 3 ဝၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈ တၢင်းၼႃႈၼႆႉ ဢႃးတိတ်ႉၼႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈတေလႆႈမီးၶေႃႈတူၵ်းလူင်းပူင်ၸႂ်ၵၼ် ဝႃႈဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၼႃႇၶႃႈ။ တၢင်းၶုၼ်တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ ႁိုဝ် တၢင်းၽူႈၼမ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉ မႃးလၢတ်ႈဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇလႄႈ တၢင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈမႃးထႅင်ႈ မီးထႅင်ႈႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉသွင် ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈတၢင်းမၼ်း ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ လၢတ်ႈၼႄလွင်ႈတၢင်းမၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ တင်ႈတႄႇမီးၵၢၼ်တိုၵ်းလႄႈ တင်ႈတႄႇပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူး ၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈ လႆႈၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်ဢီႈသင် လႄႈၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်လၢႆလမ်း လႄႈၵေႃႈ ၸႂ်ႉၾူင်မိၼ် လႄႈၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်ဢၼ်ပဵၼ်ၾူင်ၼႃႇၶႃႈ ပဵၼ်ပၢၵ်ႇ ပဵၼ် 50 လမ်း 100 လမ်းၼၼ်ႉ လႆႈတိုၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႃႇ လႄႈၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်ပွၵ်ႈထိုင်ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈႁူႉဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉ မိူင်းဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ဝႃႈတင်းၵွင်တပ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇတၢင်းၵွင်တပ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇတၢင်းၼမ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈၽၢႆႇတၢင်းႁိူဝ်းၶႃႈၼေႃႈ လႄႈၵေႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်း တႃႇႁူဝ်ပၢၵ်ႇလမ်းမၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈပဵၼ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇပဵၼ်ၾူင် ပိူဝ်ႈတႃႇတေၵႂႃႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႂ်းၼႃႈတီႈၵၢၼ်ငၢၼ်း ၵႂႃႇပိုတ်ႇၼႃႈသိုၵ်းၸူး ထူၼ်ႈၼႃႈသိုၵ်းၸူးဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဝူင်ႈဝၢင်း ၶၢဝ်းၶိဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ဢိတ်ႇသရေးၼၼ်ႉ လႆႈမႃးထလႅင်ၶၢဝ်ႇ မွၵ်ႇဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ် သၢႆၾႃႉလႅပ်ႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ သၢႆၾႃႉလႅပ်ႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႃႇ ၶဝ်သူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ် လႄႈ သူင်ႇလုၵ်ႈၼွင်ႉၵွင်ၵမ်လင်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ ပိူဝ်ႈတေၵႂႃႇယိုဝ်းလူင်းၶဝ်ႈပႆၼႂ်းမိူင်း ၵုင်းတေႇႁႃႇရၢၼ်ႇ ႁိုဝ်ဝႃႈ မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ၼႃႇ။ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်တူဝ်ယိုဝ်းသၵတ်းၶွင်မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ ဢၼ်လႆႈတိတ်းတင်ႈဝႆႉၸွမ်းၾင်ႇလႅၼ်လိၼ်ႁႃႉ ၼႂ်းမိူင်းၵႃႈလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလႆႈၺႃးၶိူင်ႈမိၼ် ႁိူဝ်းမိၼ် ဢၼ် ဢိတ်ႇသရေးသူင်ႇၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၾူင်မိၼ်လူပ်ႉၼႆ ၵႂၢမ်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ၾူင်မိၼ်လူပ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢႆထိုင်ဝႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်း တႃႇ 50 ႁိုဝ်ဝႃႈ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇလမ်းမၼ်းၼႆႉ ဢၼ်လႆႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ တႃႇႁူဝ်ပၢၵ်ႇလမ်းၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်လႆႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၶႃႈၼႃႇ၊ ဢၼ်လႆႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇလမ်းၶႃႈၼႃႇ။ လႄႈၵေႃႈ သူင်ႇဢဵၼ်ႁႅင်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ တၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ် ဢိတ်ႇသရေးၼၼ်ႉ လႆႈဝႃႈ မီးၵၢၼ်ၶွင်ႈၶႅဝ်ႈ လႆႈဝႃႈ မီးၵၢၼ်တၢၼ်ႇသမႆႇ လူင်ႉလႅၼ်ႇ လႄႈၵေႃႈ ၶႅၼ်ႇတီႈသုတ်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သူင်ႇၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ လုၵ်ႉၵႃႈမိူင်းဢိတ်ႇသရေးၵႂႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇထိုင်မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လၢႆႁဵင်လၵ်းမႆးထႃႇလႄႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၵမ်းလဵဝ် ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းတေယိုဝ်းၵႂႃႇ ပႆထိုင်တၢင်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ လႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၼႂ်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် ပၢင်တိုၵ်းၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆႉ ဢုပ်ႉပိူင်ႇလႆႈမူတ်းၼႃႇ။ ဝႃႈမၼ်းမီးႁိူဝ်းမိၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဝႃႈမၼ်းမီးႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ဝႃႈမီးၽၢႆႇၵၢၼ်လူပ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵၢၼ်လူပ်ႉပႅပ်ႇယုတ်ႉထဝိထီၼႆႉၶႃႈ ၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ လူပ်ႉပႅပ်ႇယုတ်ႉထသၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵၢၼ်လူပ်ႉ ၵၢၼ်ယိုဝ်း ၵၢၼ်တိုၵ်းၼႆႉ တိုၵ်းတႄႉတိုၵ်းဝႃႈ ၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်လၢႆလမ်း ၸႂ်ႉႁႄႇလီႇၶွပ်ႉတႃႇလၢႆလမ်းၼႆႉ ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၢင်းမိၼ်လၢႆလမ်း ၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းၵွင်ၵမ်လင်း လႄႈ လိူၵ်ႈၼၵ်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢႆမဵဝ်း ဢၼ်လႆႈယိုဝ်းၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဝူင်ႈဝၢင်း ဢၼ်မီးၵၢၼ် ငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ၼင်ႇဢီႇရၢၼ်ႇလႄႈ ဢိတ်ႇသရေး လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း လႆႈပွႆႇမၢၵ်ႇၸူးၵၼ် မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ဝႃႈမၼ်းမီးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈဢပ်ႉလူတ်ႇလႄႈ လႆႈထမ်း ႁဵတ်းပဵၼ်ၽၢပ်ႈၸမ်လွင်ႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇဝႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ဢီႇရၢၼ်ႇ လႆႈၺႃးဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ႈတိုၵ်း လႄႈၵေႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၢင်းမိၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ဢီႇရၢၼ်ႇလႆႈၺႃး ဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ႈထလူမ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ လိူၵ်ႈၼၵ်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ဢိတ်ႇသရေးလႆႈ ၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်း တေယိုဝ်းၶဝ်ႈၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ တင်ႈတူဝ်ဢမ်ႇတၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ လႆႈဝႃႈမီးဢဵၼ်ႁႅင်းလႄႈ ၵွင်ၵမ်လင်းယႂ်ႇတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၸၢၵ်ႇ ဢၢင်ႈဢိင်ၸၢၵ်ႇမႃး တၢင်းၶၢဝ်ႇ TNN ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တင်းသွင်ႁူဝ်ၶေႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၼိုင်ႈလႄႈ ႁူဝ်ၶေႃႈသွင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈဢဝ်မႃး ႁဵတ်းပဵၼ်ၶလိပ်ႉ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းသေ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၵေႃႈပေႃးလႆႈထွမ်ႇၶၢဝ်ႇထွမ်ႇငၢဝ်း လႆႈတူၺ်း တိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၵၢၼ်တိုၵ်း တိုၵ်းၵၼ် ယိုဝ်းၵၼ် ၼႂ်းၼွၵ်ႈမိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းမိူင်းဢိတ်ႇသရေး တီႈပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ် ၵွင်တပ်ႉ ဢီႈသင်လၢႆလၢႆ ၼႆႉ ၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်လၢႆလမ်း ၼႆႉ လၢႆပၢၵ်ႇလမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈၸႂ်ႉ လိူၵ်ႈၼၵ်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ တူဝ်ယိုဝ်းလၢႆမဵဝ်း မႃးယိုဝ်းတူဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လၢႆလၢႆ ၼႆႉ ဢၼ်လႆႈယိုဝ်းၶဝ်ႈၵၼ်ၼၼ်ႉ ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈတေမႃးႁဵတ်းပဵၼ်ၶလိပ်ႉ ပဵၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ တီႈဢပ်ႉလူတ်ႇလူင်း ၵႂႃႇပွင်ႇလႅင်းပိုၼ်ၽၢဝ်ႇထိုင် ပေႃႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၽူႈသူၼ်ၸႂ်တိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇထွမ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇပၢင်တိုၵ်း ၼႂ်းၼွၵ်ႈမိူင်းလႄႈၼႂ်းမိူင်း ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းမိူင်းတႄႉ ဢမ်ႇမီး ၼႂ်းမိူင်းတႄႉၼေႃႈ မီးတႄႉၼွၵ်ႈမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈပီႈၼွင်ႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၼေႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈႁႅၵ်ႈၵေႃႈ မီးၶၢဝ်ႇၼႂ်းၾင်ႇတႃႇဝၼ်းတူၵ်း တီႈၼႂ်းဢႃႇမေႇရိၵၢၼ်ႇ ႁႂ်ႈသူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ်လႄႈ မႅင်းမီႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢႃႇပူဝ်ႇသျေႇ ၼႆၶႃႈၼႃႇ လႆႈၵႂႃႇ ပတိပတ်ႉၼႂ်းၼႃႈတီႈ ႁိုဝ်ဝႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းထူဝ်းသိုၵ်း ႁိုဝ် တင်ႈၵွင်ၵမ်လင်းၼႆႉ ႁႄႉလွမ်ႉဝႆႉ ၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ လႅၼ်တိတ်းထလေး ၸွင်ႈၶႅပ်ႈႁေႃႇမုတ်ႉၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼႃႇ ၼႂ်းသႁရတ်ႉဢမေႇရိၵႃႇ ၸမ်ၸမ်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မီးမႃးထႅင်ႈ ႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉ 2 ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ၸႂ်ႉၾူင်မိၼ်လူပ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸႂ်ႉဢၼ်လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵွင်ႈၵၢင်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸႂ်ႉၽၢႆႇတၢင်းတိုၵ်း ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉယၢင်ႇလၢႆ မီးယၢင်ႇလၢႆလၢႆ ဢၼ်ၶဝ်ၵႂႃႇတိုၵ်းယိုဝ်း ၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ တီႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ မီးယၢင်ႇလၢႆလၢႆၼႆႉၵေႃႈ မီးသွင်ႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမႃးႁဵတ်းပဵၼ်ၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ တေဢပ်ႉလူတ်ႇလူင်းၵႂႃႇဝႆႉပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႃႇ ပေႃးတေမႃးတိတ်းတၢမ်းတူၺ်းၶၢဝ်ႇတူၺ်းငၢဝ်းၼႆႉ လၢတ်ႈပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းတႆးၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈႁႃၸၢၵ်ႈဢၢင်ႈဢိင်ၸၢၵ်ႈၶၢဝ်ႇ ႁူဝ်ၶေႃႈ TNN ၽွင်ႈ လႄႈၵေႃႈ ၾဵတ်ႉၼိဝ်းၶၢဝ်ႇၽွင်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈမႃးပရၵွပ်ႇ လႄႈဝႃႈ လႆႈမႃးဢဝ်ပဵၼ်ၽၢပ်ႈ ပဵၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ပဵၼ်ၽၢပ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈမႃး ပဵၼ်သၢၵ်ႈ လႄႈၵေႃႈ ႁဵတ်းလူင်း လႄႈၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄပွင်ႇလႅင်းထိုင်ဝႃႈ ၵၢၼ်တိုၵ်းၸိူင်ႉၼႆ ႁိူဝ်းမိၼ်ၸိူင်ႉၼႆ မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် မိူင်းဢိတ်ႇသရေးပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢမေႇရိၵႃႇပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵၢၼ်တိုၵ်းၵၢၼ်ယိုဝ်းၵၼ်ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈႁႃႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ သွင်ႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉ မႃးဢပ်ႉလူတ်ႇလူင်းဝႆႉပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၼင်ႇပေႃးတေထွမ်ႇလႆႈတူၺ်းလႆႈငိၼ်းၶၢဝ်ႇ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မႃးပၼ်ႁႅင်းပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ ယႂ်ႇၼမ် ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးပၼ် ပဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈမႃး ၾၢၵ်ႇၶဝ်ႈပႂ်ႉၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ၼင်ႇပေႃးတေတိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်း ၼႂ်းငဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵေႃႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ယိုဝ်းၵၼ် လၢႆလၢႆမိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ၼမ်ၶႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၵူႈၵေႃႉ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈယူႇၵိၼ်ဝၢၼ်ၵတ်းၶမ်းသႃႇၼေႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၸွင်ႇမၼ်းၵတ်းယဵၼ် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈပီႈၼွင်ႉၵူႈၵေႃႉၵူၼ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေဢပ်ႉလူတ်ႇပဵၼ်ၶလိပ်ႉ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ လူင်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼေႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လၢႆလၢႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၵၢၼ်တိုၵ်းၵၢၼ်ယိုဝ်း မႃးၸႂ်ႉႁိူဝ်းမိၼ် ၸႂ်ႉလၢၵ်ႈၵၢၼ်တိုၵ်းၵၢၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၼႂ်း ဢီႇရၢၼ်ႇ ၼႂ်းဢိတ်ႇသရေး လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ပိူၼ်ႈၼႃႈတိုၵ်းၵၼ်မႃး တင်ႈတႄႇလၢႆလၢႆၸူဝ်ႈ လၢႆလၢႆဢႃးတိတ်ႉတီႈပူၼ်ႉမႃး ႁိုဝ်ဝႃႈ လၢႆလိူၼ်တီႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢပ်ႈပီႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၶႃႈ တေဢပ်ႉလူတ်ႇပဵၼ်ၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ လူင်းပႂ်ႉႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈၶဝ်လႆႈထွမ်ႇလႆႈတူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။